Schwestre-Stecker. Die eerste Schwestre sin ganz frieh gegrind gib, weil en paar Persone gesiehn hon, dass es unmeeglich werd, lewe un debei siehn annre Leit schlimm Dings mitmache, ohne se helfe. Un das is so passeert hauptsechlich in denne Zeide, wo es die schlimme Pest uff de Erd gib hot un wo die Mensche, bis die Dokter, ken Korasch harre, for mit de verpeste Leit se umgehn. In denne Zeide sin gemeenerhand die Leit von de Kommuniteet weggejaaht gib, un nore wer iwrig geblieb is, for die Leit se helfe, war es die Schwestre. Die sin dann dorum geloff un hon de Leit das Esse gib, Medizin, hon gebet un so weider. Vielmol sin die Leit uff die Pletzer gestorb, weil obwohl die ganze Hilf hon sie net eenfach die ganze Pein ausgehall. So war es gewees. Gesunde Schwestre hon dann sein Gesundheet arriskeert, zum Gottes Wille, for de Leit se helfe, sin von seiner Familie weggeblieb, un was sie dann de meerst gemacht hon, das war dann bede. Dorch die Bederei hon sie dann die Kongregatione gegrind. Un in de letzte 500 Johr is es en Haufe Mol passeert, dass do neie Kongregatione gegrind gib sin. Dann, weil es nore Schwestre ware, ware ken Menner debei. Un so musste sie die ganze Orwet wie se mache. Fix hon dann die junge Schwestre ja die Orwet gelernt. Do is alles geloff, ohne ausser Hilf se brauche von de Menner. Doch alsemo is es passeert, dass die musste eene starke Mann hon for die Orwet mache, als wie eene Boom umschneide oder een Schwein schlachte. Sie harre dann ken Korasch, for so es Messer dem Sau ins Herz steche un sie ausblude losse bis ans End. Dann is immer eene Mann von de Ville defor geruf gib. Weil sie gemeent harre, sie breichte ken Hilf in dem Hinkelstall, is es passeert, dass sie ken Pipche gepackt hon se ziehe in dem Schwesterkolleesch, dort uwe in Santa Catarina. Es war so. Sie hon eene grosse Hinkelstall gebaut, hon 60 Pipche gekooft un gezoh. Wie die Pipche dann mo zu Hinkel ware un hon angefang se lehe, sin die Schwestre eifersichtig gib, for die Zieherei se vergreesre. Awer do is ken Hahn debei geblieb, weil es hot doch so mechtig schweinsig ausgesiehn, so do eene Hahn beobachte noh de Hinkel springe, hin un her hupse un springe un hupse. Do hon se kene Hahn debei getun. So sin die ganze Eier dann unner de Hinkel gefault. Die Schwestre ware so langsam unruhig am gewe, weil sie ken nei Pipche gepackt hon aus de Eier se bringe. Hon se resolveert, bei de Pader hingehn un ihn frohe. Es is so passeert, wie sie bei ihm ware, do hot die Schwester gefroht: „Pader, was mache mir verkehrt, dass unser Hinkel un unser ganz Zieherei ken Pipche aus seine Eier bringe?“ „Hott dehr eene Hahn bei de Hinkle?“, hot de Pader gefroht. Die Schwester antwort: „Nee, es hot uns doch so schweinsig vorgefall, do so eene Hahn bei de Hinkle beobachte un hin un her springe.“ „Ja, Schwester, jawohl“, saaht de Pader. „Dann seid ehr am wille, die Froo sollt lerne een Kind gebore ohne seine Mann.“ „Ah, so is es. Do muss eenfach eene Hahn debei bleiwe.“ Do hot de Pader geantwort: „Jawohl, tut doch de Hahn debei un macht die Aue zu. Dann sieht ehr net die Hinkel un die Hähn sich schweinsig anstelle.“